Selamat datang di toko Star Mebel. Oh iya, Bu. Ada yang saya mau lia di sini, boleh? Iya, iya, boleh, Pak. Ti Pak Guru mau lia-lia apa? Tidak, mungkin saya mau lia-lia kursi di bawah. Saya mau lia kursi. Oh, lihat. Saya mau lia kursi. Soalnya depe kursi di sini, di jalan sana saya so dapa lia kamari dari kaca ini depe kursi yang ada di sini. Saya penasaran ini dengan depe roti-roti ini. Empuk sekali. Iya. Jadi ti Mama li Putri itu saya mo cari akan kursi yang bagini. Cuma dia hari ini belum mo suru cari kursi. Dia mo suru cari tempat tidor. Di mana ada tempat tidor di sini? Iya, ada. Dia ada di atas. Tunggu dulu, Mbak. Guru mau cari set kamar. Ini set kamar yang ukir. Ini yang ukir, ya? Iya. Ada juga yang minimalis. Oh, ada yang minimalis? Iya, ada yang minimalis. Oh. Kalau yang minimalis di sebelah. Terus, Pak Guru, lewat sini, lewat sini. Ibu dulu, Bang, saya tidak dapa tahu ini udah ketangkap. Ini yang minimalis, Pak Guru. Oh iya, gaga da boti uti. Gaga model sekali. Istana. Ini kan udah lamari dengan koi ini. Biasa saya pe koi itu bo yang dari dupi, dari papan. Iya, iya, iya. Ini yang minimalis ya? Ini terbuat dari apa ini? Ini fiber. Oh, fiber ini ya? Iya. Ibu, baru barapa ini depe duit kalo mo bili bagini? Kalo yang ini, Pak Guru, 50-an, 50-an lebih. 50-an juta? Iya. Tapi so satu set ini? Iya, satu set, Pak Guru. Ih, menurut saya ini murah. Iya. Saya kira ini cuma tempat tidur ini yang 50. Ternyata ada depe lamari. Iya, depe set, anu, apa dulu? Apa ini? Meja hias, meja hias. Meja hias, baru ini? Ini juga bisa mo taruh-taruh akan hiasan bagitu, atau mo simpan-simpan akan bedak, parfum. Li Maitua, oh, berarti tampa skincare li Maitua ada di situ? Iya, iya, iya. Ti Pak Guru balia-lia dulu, ah. Nanti kalo memang ti Pak Guru ada yang mo tanya-tanya, panggil saya di sebelah. Oh, iya. Iya. Depe lamari ini tidak mo takunci otomatis, kage saya balia kong so takunci dalam, orang tidak mo tahu. Oh, iya. Pokoknya panggil saja kalo ti Pak Guru masih mau lia-lia apa, panggil saya di sebelah, Pak Guru, ah. Oh, iya, iya. Ih, di sini paling apa ti Pak Guru di sini? Ih, bukan oto ti Pak Guru ini? So di sini ti Pak Guru ini. Eh, iyo, ti Pak Guru pe oto ini. Pak Guru, Pak Guru, Pak Guru. Ih, baca pasal ti Pak ini. Sama cari Pak Guru orange itu. Ih, tiga ratus ti Pak Guru orange. Sama tuh yang punya oto orange itu. Oh, ada di atas. Di atas? Iya, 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 makasih. Iya. Pak Guru, Pak Guru, Pak Guru. Astaga, Pak, cuma WC itu. Kalo ti Pak mo ke lantai dua, lihat sebelah sini, Pak. Saya kira ini pintu ka lantai dua, bukan, saya kira ini pintu lift. Aduh, aduh, Pak Guru. Pak Guru. Aduh, aduh, Pak Guru. Ih, Pak Guru ini saya sudah kata banting bagi, Pak. Pak Guru. Pak Guru. Pak Guru, Pak Guru, Pak Guru. Mo hello, mayo, ti, ima, apa, uyo, ti Iqbal? Tidak. Saya dapa lia ti Pak Guru pe oto poli so di sini. Ti Pak Guru ini mo ba apa poli? Mo bili satu set kamar ini. Eh, dade bo ngana tahu, di rumah itu ti Pak Guru masih pake koi yang lama. Ti Mama li Putri mau yang terbaru. Itu torang pe koi, so ampa depe papan, ma ilumotuto so kabawa. Jadi ti Mama li Putri mo suru lia koi yang ini, yang baru, tampa tidor yang terbaru. Ti Pak Guru ini jaga tidor atau jaga bagulat? Bagulat lo. Dari bo ngana tahu kalo orang tidor bagimana? Eh, Iqbal, belum tatamba dengan beratnya beban pikiran. So itu yang bikin tambah ti Pak Guru pe koi mo rusak. Eh, kong ngana tahu? Di Star Mebel ini, Iqbal, baru 3 bulan orang buka, tapi depe barang abis-abis. Kong depe barang ti Pak Guru cek di sini murah-murah skali. Eh, dari lantai ini torang so di lantai dua, di lantai satu itu. Nanti ini ti Pak Guru maso di mebel yang depe harga murah, baru depe barang berkualitas skali mo bapili. Ngana tahu, set kamar ni dia ini, deh, ada depe koi. Ada depe lamari kaca, ada depe guci, depe apa, bote, depe laci-laci bagini, ada depe meja hias, meja rias, ada depe lamari, kong depe lamari ini ngana tahu madelo istana. Pak Guru, kenapa ti Pak Guru bapili yang itu? Padahal ini yang gaga, eh, ba pink-pink, gaga skali coli ti Pak Guru lia. Baru depe spring bed, gaga skali, Pak Guru. Eh, depe spring bed ini so pasti gaga ini, Iqbal. Iya. Coba ngana balompa akan. Iya. Gaga skali, Pak Guru. Depe barat, barat, Pak. Ah, 100, Pak Guru. Tapi ngana lia, depe dudukan yang di bawah saja, depe ini yang di bawah saja tidak bagara sama sekali. Iya, memang, Pak. Dia torang mo bacek model lain. Iya. Gaga skali depe meja rias ini, Pak Guru. Tu ti Pak Guru lia, eh, nana wau uti. Kalo mo ti Mama li Putri ada yang begini gaga skali, dia mo dapa lia depe wajah yang sebenarnya. Bilang, ih. Gaga sekali depe rak apa, bukan bo rak biasa, madelo rak lo penjualan lo mas, eh. Iya, oh, ini depe tampa ini. Cocok sekali mo bataru akan depe gelang li Mama li Putri yang dua-dua kilo. Yang gelang yang depe, ngana tahu kan mas-mas li Mama li Putri kan bukan mas-mas yang asli. Ini Iqbal, kalau ngana bakaca di kaca yang basar bagini, ngana mo dapa lia ngana pe wajah yang sebenarnya. Makanya orang bilang, sebelum bacarita orang, bakaca dulu. Mantap. Star Mebel menjual berbagai macam perlengkapan rumah Anda, dari sofa ukir sampai dengan sofa minimalis. Di lantai satu ini, saya akan memperlihatkan berbagai macam sofa ukir yang ada di lantai satu Star Mebel. Hai guys, sofa yang ditawarkan di sini selain cantik, warnanya bagus, dan modelnya berbagai macam. Dan sofa ukir di sini itu terbuat dari fiber yang tidak gampang dimakan rayap. Jadi pastikan Anda memiliki kursi seperti ini di rumah Anda. Bagaimana guys? Anda tertarik? Jangan lupa kunjungi langsung Star Mebel. Di lantai satu ini, bukan cuman sofa yang disediakan, guys, tapi ada juga lemari. Dan lemari di sini bukan lemari yang biasa, tetapi lemari hias yang sangat elegan, cantik, dan bagus dipajang di ruang tamu, bahkan di semua ruangan. Selain lemari hias, di lantai satu Star Mebel ini juga menawarkan berbagai macam meja makan. Meja makan yang sangat cantik dan elegan. Bukan cuma meja makan yang tersedia di lantai satu Star Mebel ini, tetapi ada juga panstup yang berwarna gold yang sangat terkesan istimewa. Selain itu, di sini juga menjual berbagai macam model gelas hias. Selain hiasan atau pajangan yang sangat mewah yang ditawarkan oleh Star Mebel yang ada di lantai satu, saatnya kita menuju ke lampu gantung atau lampu hias. Lampu gantung atau lampu hias yang ditawarkan di Star Mebel ini berbagai macam model dan sangat minimalis. Selain itu, di sini juga ada bunga hias yang sangat cantik. Yuk kita lihat apa yang ada di lantai dua Star Mebel. Di lantai dua terdapat berbagai macam sofa minimalis. Sofa yang sangat empuk, berbagai macam model di selera Anda. Berbagai macam sofa tamu, sofa keluarga, dan sofa lainnya. Di lantai dua Star Mebel juga menawarkan berbagai macam model dan warna tempat tidur. Set tempat tidur yang sangat lengkap. Ada tempat tidur, ada lemari, ada meja rias, dan tentunya harganya hanya di angka kurang lebih 50 juta. Anda berminat? Jangan lupa kunjungi langsung Star Mebel. Kualitas dan harga ada di Star Mebel. Star Mebel menjamin harga termurah di Gorontalo. Jadi, jika ada tempat lain kualitas sama namun harganya lebih murah, jangan beli di Star Mebel. Jika Anda masih penasaran dengan harga yang ditawarkan oleh Star Mebel, langsung inbox aja ke Facebook Star Mebel.